༸གོང་ས་ལྷ་མིའི་རྣམ་འདྲེན་རྒྱལ་དབང་སྐུ་ཕྲེང་14་པ་ཆེན་པོ་ མཆོག་གི་ཞབས་ཀྱི་པད་མོར་གུས་ཕྱག་སྔོན་དུ་བཏང་བའི་ཐོག་ནས། ངས་ད་རིང་འདིར་ང་རང་ཚོ་མངའ་རིས་སྤྱི་མཐུན་ཚོགས་པའི་མཛད་སྒོའི་སྐབས་སུ་ འདིར་དམིགས་བསལ་དུ་ཕེབས་ཡོད་པའི་མཁས་དབང་དགེ་བཤེས་ལྷག་རྡོར་མཆོག་དང་། ཨ་ནི་སྡིངས་ཆ་ཐོག་ལ་བཞུགས་ཡོད་པའི་སྐྱབས་གནས་དགེ་འདུན་གྱི་སྡེ་དང་། ཨ་ནི་དམིགས་བསལ་གྱི་སྐུ་མགྲོན་རྣམ་པ་དང་། ཨ་ནི་མངའ་རིས་སྤྱི་མཐུན་ཚོགས་པའི་ང་ཚོ་མང་ཡུལ་ལ་དྭགས་ཀྱི་མི་སེར་ཚང་མའི་ཚབ་ཞུས་ནས་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་གི་ཡོད། ད་ང་ལ་དམིགས་བསལ་མ་ང་ཚོ་གི་སྟོད་མངའ་རིས་སྐོར་གསུམ་ཟེར་ནས་ཞུ་གི་ཡོད་རེད་པ། ད་ལྟ་འདི་ལ་གསུང་བཤད་གནང་མཁན་སྔོན་མ་ཁོང་རྣམ་པས་ཐེངས་ཁ་ཤས་སྟོད་མངའ་རིས་སྐོར་གསུམ་ཟེར་ནས་གསུངས་སོང་། ད་ས་ཆའི་ཐོག་ནས་བཤད་པ་ཡིན་ན་སྟོད་མངའ་རིས་སྐོར་གསུམ་ཟེར་མཁན་དེ་ཁྱེད་རྣམ་པས་མཁྱེན་གསལ་ལྟར་ཨ་ནི་གུ་གེ་སྤུ་རང་དང་མང་ཡུལ་ལ་དྭགས་གསུམ་བྱས་ནས་ སྟོད་མངའ་རིས་སྐོར་གསུམ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་པ། ད་ལྟའི་ང་ཚོ་ཡི་ནམ་རྒྱུན་དུ་ཁ་རྒྱུན་ལ་བཤད་པ་ཡིན་ན་གུ་གེ་གཡའ་ཡི་སྐོར། སྤུ་རང་གངས་ཀྱི་སྐོར། མང་ཡུལ་མཚོ་ཡི་སྐོར་ཟེར། གུ་གེ་ལ་ས་མང་པོ་ཡོད་ཟེར་བ་ང་རང་ད་སླེབས་མ་མྱོང་། ཁྱེད་རྣམ་པས་མཁྱེན་གྱི་རེད། སྤུ་རང་ལ་ཡིན་ན་གངས་རི་མང་པོ་ཡོད་པ་དང་། ཨ་ནི་མང་ཡུལ་མཚོ་ཡི་སྐོར་ཟེར་དུས་ཙམ་པ་ལ་མང་ཡུལ་ལ་དྭགས་ལ་ད་ལྟ་ད་པད་མོ་མཚོ་དང་མཚོ་མོ་རི་རི་དང་། ཨ་ནི་ཕར་ཚུར་མཚོ་མོ་མ་ཕམ་ཡང་ད་ལ་དྭགས་ཀྱི་ཁོངས་གཏོགས་སུ་མེད་ན་བསམ་བསམ་འདུག་མཚོ་ཡི་སྐོར་ཟེར་དུས་ཙམ་པ་ལ། ད་དེ་འདྲའི་གི་ས་ཆ་གི་ཐོག་ནས་ལོ་རྒྱུས་ཡོད་པ་ཅིག་ཨ་ནི་རྒྱལ་རབས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཁྱུག་ཙམ་ང་ཚོ་གིས་དྲན་པ་ཡིན་ན། ད་བོད་ཀྱི་ཨ་ནི་རྒྱལ་པོ་གཉའ་ཁྲི་བཙན་པོ་གི་གདུང་རྒྱུད་སྐྱིད་ལྡེ་ཉི་མ་མགོན་གྱིས་ཨ་ནི་དང་པོ་ཨ་ནི་སྟོད་མངའ་རིས་སྐོར་གསུམ་ད་རྒྱལ་རབས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཕྱག་བཏབ་པ་ཟེར་ན་ཕལ་ཆེར་འགྲིག་གི་ཡོད་ས་རེད། ཨ་ནི་སྤུ་རང་རྒྱལ་ས་བྱས་ནས་ཨ་ནི་ད་ལ་དྭགས་དང་ཟངས་དཀར་སྤི་ཏི་བྱས་ནས། ཆ་ཚང་དབང་བསྒྱུར་གནང་བའི་སྐབས་སུ་ཨ་ནི་ཁོང་གི་ཞལ་ལ་ཨ་ནི་ཁོང་རང་གི་རྒྱལ་སྲས་གསུམ་དང་། ད་ང་ཚོ་ཡིས་ཟེར་ན་སྟོད་ཀྱི་མགོན་གསུམ་ཟེར་གྱི་ཡོད། ད་སྟོད་ཀྱི་མགོན་གསུམ་ནང་ནས་ཡང་ཆེ་བ་དང་པོ་དེ་ལ་ཨ་ནི་མང་ཡུལ་ལ་དྭགས་སྤྲད་གནང་འདུག་པ། དཔལ་གྱི་མགོན་ལ། ཨ་ནི་བར་པ་བཀྲ་ཤིས་མགོན་ལ་གུ་གེ་དང་སྤུ་རང་བྱས། ཨ་ནི་ཐ་མ་ཆུང་བ་དེ་ལ་ལྡེ་གཙུག་མགོན་ལ། ཨ་ནི་ཟངས་དཀར་སྤི་ཏི་ཟེར་དེ་འདྲའི་ཟེར་ན། ད་རྒྱལ་ཁབ་གསུམ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཁོང་གིས་བཙུགས་གནང་འདུག་པ། ད་དེ་ཧ་ལམ་བརྒྱ་ཕྲག་10་པའི་འགོ་ཙམ་ལ་ཕལ་ཆེར་ཡིན་གྱི་ཡོད། ད་དེ་རྒྱལ་རབས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཡང་འབྲེལ་བ་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཡོད་པ་ཅིག་འདི་ཡི་ཐོག་ནས་ང་ཚོས་ཤེས་པ་ཡིན་ན། དེ་ནི་ཆོས་དང་རིག་གཞུང་གི་ཐོག་ནས་བཤད་པ་ཡིན་ན། ད་ལྟ་ད་སྤྱི་བཏང་ནས་ང་ཚོ་གི་བོད་དང་ཨ་ནི་བོད་བརྒྱུད་ནང་བསྟན་ལ་བོད་བརྒྱུད་ནང་བསྟན་པའི་གཞིས་བྱེས་ཚང་མ་གི་ཆེད་དུ་དམིགས་བསལ་གྱི་ད་བཀའ་དྲིན་ཆེན་པོ་རེད། ལྷ་བླ་མ་ཡེ་ཤེས་འོད་དང་ལྷ་བཙུན་བྱང་ཆུབ་འོད་དང་། ཨ་ནི་ཇོ་བོ་རྗེ་དཔལ་ལྡན་ཨ་ཏི་ཤ་ཁོང་ཚང་མ། ད་དེ་ནང་ནས་ཡང་ལྷ་བླ་མ་ཡེ་ཤེས་འོད་དང་ལྷ་བཙུན་བྱང་ཆུབ་འོད་ཁོང་རྣམས་ནི་ཨ་ནི་སྟོད་མངའ་རིས་ནས་ཕེབས་པ་དང་། ཨ་ནི་དེ་མ་ཡིན་པ་ལོ་ཙཱ་བ་རིན་ཆེན་བཟང་པོ་ཟེར་ནས་དཔེ་མཚན་སྙན་གྲགས་དང་། ཨ་ནི་བསྟན་པ་ལ་ཨ་ནི་ཕྱག་ལས་ཞེ་པོ་གནང་མཁན། ད་དེ་མ་ཡིན་པ་ཡང་ད་ལོ་ཙཱ་བ་ཨ་ནི་སྔ་ཕྱི་བར་གསུམ་དུ་མང་པོ་ཕེབས་པ། ང་ཚོ་ཟངས་དཀར་གྱི་ལོ་ཙཱ་བ་འཕགས་པ་ཤེས་རབ་ཟེར་ཡ་དང་། ཨ་ནི་དེ་འདྲའི་དཔེ་མང་པོ་ད་གྲངས་ལས་འདས་པ་ཅིག་ཡོད་རེད་དེ། ལོ་ཙཱ་བ་རིན་ཆེན་བཟང་པོ་ཡི་སྐབས་སུ་ཡིན་ན་ཡང་ཨ་ནི་གུ་གེ་སྤུ་རང་དང་ཨ་ནི་ལ་དྭགས་ཚང་མ་ལ་ད་ཀ་ཤི་མིར་ལ་སློབ་སྦྱོང་གནང་ནས། ཨ་ནི་སྟོད་མངའ་རིས་སྐོར་གསུམ་ནང་ལ་ཧ་ལམ་ལྷ་ཁང་108་བརྒྱབ་པའི་ལོ་རྒྱུས་ཡོད་རེད་པ། ད་དེའི་ནང་ནས་ད་ལ་དྭགས་འདྲ་བོ་ཅིག་ལ་མཚོན་པ་ཡིན་ན་འབུར་དུ་ཐོན་པ། ད་ལྟ་ང་ཚོ་ཨ་ལྕི་རྣམ་པར་སྣང་མཛད་ཟེར། ཨ་ནི་དགེ་རབ་མང་རྒྱུ་དང་། ཨ་ནི་ཁྲིག་རྩེ་ཉར་མ་དང་། དེ་ཚང་མ་སློབ་སྦྱོང་གནང་ཡ་གི། དེ་ནས་ཡུན་དེང་སང་གི་སྐད་ཆ་ལ་བཤད་པ་ཡིན་ན་ཡུ་ནི་ཝར་སི་ཊི་མཐོ་རིམ་གྱི་སློབ་སྦྱོང་གནང་ཡ་གི་དཔེ་མི་སྲིད་ཀྱི་ཕྱག་ལས་སྐུ་ལས་བསྐྱོན་པ། ད་དེ་ནང་ནས་ཡང་ལོ་རྒྱུས་རྙིང་ཞེ་པོ་ཅིག་དེ་རེད་པ། གུ་གེ་ལ་དེ་འདྲ་བོ། ཨ་ལྕི་འདྲ་བོ། ད་ཨ་ལྕི་མ་རེད། གང་ལྟར་དེ་ཁྲིག་རྩེ་ཉར་མ་ལ་སློབ་སྦྱོང་གནང་ས། ད་མཚམས་མཚམས་ངས་བཤད་ཀྱི་ཡོད་དེ། Nalanda of Ladakh ཟེར་ན་ཡ་ Nalanda of Western Tibet ཟེར་ན་འགྲིག་གི་འདུག་ད་དེའི་སྐབས་སུ་ནཱ་ལེནྡྲ་དེ་རེད་པ། ད་དེའི་འདྲ་བོ་གི་དམིགས་བསལ་གྱི་ཨ་ནི་སློབ་གཉེར་གནང་ས། ལ་དྭགས་ལ་ཡིན་ན་ཁྲིག་རྩེ་ཉར་མ། ཨ་ནི་དེ་འདྲ་བོ་གུ་གེ་ལ་ཡང་རྒྱབ། སྤུ་རང་ལ་ཡང་རྒྱབ། དེ་ཚང་མ་བསྒྲུབས་པའི་མཐའ་མ་ལ་ཨ་ནི་ཉི་མ་གཅིག་ལ་རབ་གནས་གནང་དགོས་འདུག་ཟེར། ཨ་ནི་ད་ཉི་མ་གཅིག་འདི་ལ་དུས་ཚོད་དང་ཉི་མ་ཚང་མ་གཅིག་ཡིན་པ་འདི་ལ་ཨ་ནི་ལོ་ཙཱ་བ་རིན་ཆེན་བཟང་པོ་ད་ལ་དྭགས་ལ་བཞུགས་དགོས་རེད། གུ་གེ་ལ་བཞུགས་དགོས་རེད། སྤུ་རང་ལ་བཞུགས་དགོས་རེད་ཟེར་ན་ཚང་མས་འཐེན་འཐེན་བཏང་འདུག་ད་ང་ཚོ་ལ་དྭགས་དུས་ཚོད་འདི་ལ་ཕེབས། ཕར་ནས་ཕར་ལ་ཕེབས། དེ་ནས་དེ་ལ་ཕེབས་ཟེར་ནས་ཤུགས་རྒྱག་དུས་ཙམ་པ་ལ། ད་ལོ་རྒྱུས་ཀྱི་ཐོག་ནས་འདི་ཡང་བྲིས་འདུག་ཁོང་གིས་ཨ་ནི་ཉི་མ་གཅིག་ལ་དུས་ཚོད་གཅིག་ལ་ཨ་ནི་ས་གནས་གསུམ་ཆ་ལ་ཨ་ནི་སྤྲུལ་ནས་ཨ་ནི་གསུམ་ཆ་ལ་ཁོང་བཞུགས་ཡོད་ཟེར་ནས་ལོ་རྒྱུས་དེ་འདྲའི་བྲིས་འདུག་བྱས་ཙང་དེ་གི་ཐོག་ནས་ང་ཚོ་དཔེ་འབྲེལ་བ་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཡོད་པ་ཅིག་རེད། ཨ་ནི་ད་དེ་མ་ཡིན་པ་ད་སྐད་ཡིག་གི་ཐོག་ནས་ད་ཞུ་མ་དགོས་པ་བྱས། ཨ་ནི་སློབ་དཔོན་ཐུ་མི་སམ་བྷོ་ཊ་གིས་ཨ་ནི་སྐད་ད་ལྟ་ལུང་པ་ཚང་མ་གི་ང་ཚོ་གི་སྐད་ཡོད་པ་བྱས། ཨ་ནི་སྐད་དེ་གཞི་བཟུང་བྱས་ནས་ཡི་གེ་བཟོ་དུས་ཙམ་པ་ལ། སློབ་དཔོན་ཐོན་མི་སམ་བྷོ་ཊ་གི་ད་ང་ཚོ་གི་དེང་སང་གི་སྐད་ཆ་ནང་བཤད་པ་ན་ཐི་ཡོ་རི་ཊི་ཀལ་དང་པེ་རེག་ཊི་ཀལ་ཟེར་ནས། ད་ཐི་ཡོ་རི་ཊི་ཀལ་གི་པཱར་ཊི་དེ་ཚང་མ་ནཱ་ལེནྡྲ་ལ་སོང་། པེ་རེག་ཊི་ཀལ་དེ་ཨེ་ནི་ཕིལ་ཌི་རི་སར་ཆི་ལ་ཕེབས་དུས་ཙམ་པ་ལ་ད་ཡང་ལོ་རྒྱུས་ཁ་ཤས་འདུག་ཨ། དཔེར་ན་མངའ་རིས་ལ་ཕེབས་པ་རེད་ས། ད་དེ་ནང་ཡང་ད་ཞང་ཞུང་གི་སྐད་ནང་ནས་བཞག་ས་དེ་ཚོ་ད་རྨི་ལམ་ལ་སྣང་དེ་འདྲས་མང་པོ་ཞིག་ལབ་ཀྱི་ཡོད་རེད། ཡིན་ན་ཡང་ངས་དེ་བ་ཅིག་ལ་ཅིག་དེ་ཀློག་མི་ད་ངས་དེབ་དེ་དྲན་གྱི་མི་འདུག་ད་ལྟ་པ་ཀི་སི་ཐན་གྱི་མངའ་འོག་ལ་ཡོད་པའི་ཇམ་མུ་ཀ་ཤི་མིར་གྱི་ཁག་ཅིག་ཤར་དཱ་པིཊ་ཟེར་ནས་ད་ལྟ་ཧིན་དུ་ལྷ་ཁང་བྱས་རེད། ཉི་མ་ཡིན་ན་འདི་ཕལ་ཆེར་ནང་པའི་ལྷ་ཁང་འདྲ་བོ་ཅིག་མེད་ན་བསམ་བསམ་རེད། འདིའི་ནང་ལ་ལོ་ཙཱ་བ་རིན་ཆེན་བཟང་པོ་ཕེབས་པའི་མ་རེད་དེ། འདིའི་ནང་ལ་ཐོན་མི་སམ་བྷོ་ཊ་ཕེབས་པའི་ལོ་རྒྱུས་ཡོད་རེད། ད་མང་པོ་ཞིག་གིས་མངའ་རིས་ལ་ཕེབས་རེད་ཟེར་དུས་ཙམ་པ་ལ་ཡང་ཁྲིག་རྩེ་ཉར་མ་འདི་མེད་ན་བསམ་བསམ་ཅིག་ཚོད་དཔག་བྱེད་ཡ་ཡོད་རེད་དེ། ཡིན་ན་ཁྲིག་རྩེ་ཉར་མ་འདི་བརྒྱ་ཕྲག་10་པ་11་སྐབས་སུ་ཡིན་འདུག་ཨ་ནི་ཐོན་མི་སམ་བྷོ་ཊ་འདི་བརྒྱ་ཕྲག་བདུན་པ་ཡིན་ནང་དུ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་འདི་མ་ཡིན་པ་ཧ་ལམ་ང་ཚོ་ཡིན་ཟེར་ན་འགྲིག་ཡོད་རེད། ཤར་དཱ་པིཊ་ཟེར་ཨ་ནི་འདི་ནས་ཡང་བོད་ལ་ཕེབས་དུས་ཙམ་པ་ཡང་ལ་དྭགས་བརྒྱུད་ནས་ཕེབས་མེད་ན་ཟེར་ནས་ཚོད་དཔག་བྱེད་ཡ་ཅི་ཡང་ཕལ་ཆེར་ཡོད་ས་རེད། ད་རེས་དགེ་བཤེས་ལྷག་རྡོར་ལགས་ཀྱི་དམིགས་བསལ་འདི་ཐོག་ལ་ཞིབ་ཚགས་པོ་མཁྱེན་གྱི་ཡོད་ཀྱི་རེད། ཡིན་ན་ད་ངས་ད་ཞེ་དྲག་གསལ་པོ་ཅིག་རྙེད་མེད། ཡིན་ན་དེ་ཚོད་དཔག་འདྲ་བོ་བྱས་མེད་ན་བསམ་བསམ་རེད། ད་དེའི་ནང་ནས་ཡང་ཨེ་ནི་བརྡ་རྙིང་མང་པོ་ཅིག་ང་ཚོ་སྟོད་མངའ་རིས་པའི་སྐད་ཆ་ནང་ལ་ཨེ་ནི་སྐད་ཀྱི་ནང་ལ་དེང་སང་ཡིན་ན་ཡང་དཔེ་བརྡ་རྙིང་མང་པོ་ཡོད་རེད། གཅིག་ད་ཡི་གེ་གི་འབྲུ་བརྡ་རྙིང་ཡིན་པ་བཅས། གཅིག་ཡི་གེ་འདི་ཡིན་པ་ལ་ཡང་ཁ་ནས་ཀློག་དུས་ཙམ་པ་ལ་སྒྲ་རྙིང་མང་པོ་ཡོད་པ་དེ་འདྲ་ཡང་ང་ཚོ་གི་མང་པོ་བེད་སྤྱོད་བཏང་གི་ཡོད་རེད། ད་འདི་ལུང་པ་སོ་སོ་གི་ཁྱད་ཆོས་ཟེར་ན་འགྲིག་གི་རེད། བྱས་ཙང་འདི་གི་ཐོག་ནས་བཤད་པ་ཡིན་ན་ཨེ་ནི་སྐད་ཡིག་གི་ཐོག་ནས་ང་ཚོ་གི་འབྲེལ་བ་ཤུགས་ཆེན་པོ་བྱས། ད་གླུ་གཞས་དང་ཨེ་ནི་ཞབས་བྲོ་འདི་ཚོ་ལ་བལྟས་པ་ཡིན་ན་ད་ལྟ་འདི་ལ་ཁོང་ཚོ་གི་ཁོང་རྣམ་པའི་གཞས་བཏང་དུས་ཙམ་པ་ལ་ངས་དེ་གསལ་པོ་ཅིག་ངས་དགེ་བཤེས་པ་ལ་ཞུས་ཡིན། ད་ང་ཚོ་ལ་དྭགས་ཀྱི་བྱང་ཐང་སྡེ་བ་ལ་ཕོ་བྲང་དང་ཀླུ་ཁུང་དང་སྡེ་བ་ལ་ཨེ་ནི་ཆང་རྩེ་རྒྱབ་དུས་ཙམ་པ་ལ་ཨེ་ནི་གདངས་ཡང་ཚང་མ་གཅིག་པ་གཅིག་རྐྱང་རེད། ད་ཚིག་གི་འདི་ལ་གླུ་ལེན་པ་དེ་ངས་ཞེ་དྲག་གསལ་པོ་གོ་ཐུབ་མ་སོང་། དེ་ཡིན་ཡང་ཕལ་ཆེར་ཚིག་ཡང་གཅིག་པ་ཡིན་གྱི་རེད། ང་ཚོ་གི་ཞབས་བྲོ་འཁྲབ་དུས་ཙམ་པ་ལ་ད། ཅ་ལོ་ཅ་ཅ་མ་ར་ཉ་ཡོང་ཡོང་ཟེར་གྱི་ཚང་མ་གཅིག་པ་གཅིག་རྐྱང་རེད་པ། ཨེ་ནི་ཕྱུ་པ་གོན་སྟངས་དང་ཞྭ་མོ་གོན་སྟངས་ནི་ང་ཚོ་བྱང་ཐང་གི་མི་མང་ཆེ་བ་གཅིག་པ་རེད། ང་ཁ་སང་སྤི་ཏི་ལ་གཅིག་འགྲོ་ཡིན། སྤི་ཏི་གི་ཡང་ཤམ་ཕྱོགས་དེ་ཚོ་ལ་ཡང་གཅིག་པ་གཅིག་རྐྱང་རེད་པ། ཞྭ་མོ་གོན་ཡ་དང་དེ་ཚང་མ། བྱས་ཙང་ང་ཚོ་གི་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་ཨེ་ནི་རིག་གཞུང་གི་ཐོག་ནས་བཤད་པ་ཡིན་ན་ཚང་མ་ང་ཚོ་གཅིག་པ་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད། ད་དེང་དུས་ཀྱི་ལོ་རྒྱུས་ལ་ཐོག་ནས་ང་ཚོས་དེ་བཤད་པ་ཡིན་ན། ད་རྒྱལ་བ་ལྔ་པའི་སྐབས་སུ་ཨེ་ནི་ད་ལོ་རྒྱུས་དེ་ཏིས་ཡང་ཁྱད་མཚར་པོ་འདྲ་བོ་ཞིག་ཡོད་རེད། རྒྱལ་བ་ལྔ་པའི་སྐུ་དུས་སུ་ཡིན་ན་ཨེ་ནི་བོད་ཀྱིས་ལ་དྭགས་ལ་དམག་བརྒྱབ་པའི་ལོ་རྒྱུས་ཞིག་ཡོད་རེད། ལ་དྭགས་རྒྱལ་པོའི་སྐབས་སུ་ཨེ་ནི་བོད་མཉམ་དུ་བོད་ལ་རོགས་པ་བྱེད་མཁན་དེ་ད་རྒྱ་ནག་དང་སོག་པོ་ཁོ་ཚོ་གསུམ་རུབ་ནས་ང་ཚོ་ལ་དྭགས་ལ་དམག་བརྒྱབ་ཡོད་རེད། ད་ལ་དྭགས་ཀྱི་ཕར་ད་དམག་ལ་ཡང་དམག་ལན་བཏང་དགོས་ར། དེ་མ་གཏོགས་ང་ཚོ་ཤོར་གྱི་ཡོད་ཡང་དམག་ལན་བཏང་ཡ་འདི་ལ་ད་ལ་དྭགས་གཅིག་པོ་གི་ལག་མ་ཁུག་ཙམ་པ་ལ་ཨེ་ནི་རྒྱ་གར་ལ་ཨོ་རང་ཟེབ་རེད། ཨེ་ནི་ཀ་ཤི་མིར་ལ་མུ་གལ་གྱི་གོ་ནོར་ཡོད་དུས་ཙམ་པ་ལ་ཨོ་རང་ཟེབ་མུ་གལ་དང་ལ་དྭགས་རྒྱལ་པོ་ཚང་མ་གཅིག་བྱས་ནས་ཡང་ཕར་དམག་འཐབ་རེད། ད་དམག་འཐབ་ས་དེ་ད་ལྟ་ང་ཚོ་གི་དེ་ཤམ་ཕྱོགས་ཀྱི་བ་སྒོ་ཟེར་གི་ང་ཚོ་གི་འདི་གི་ལྕགས་རྒྱལ་ཐང་ལ་ཧ་ལམ་ལོ་བཞི་ལྔ་དམག་འཐབ་པའི་ལོ་རྒྱུས་ཡོད་རེད། ད་དེ་དམག་གི་མཐའ་མ་དེ་ལ་ཨེ་ནི་གཏིང་མོ་སྒང་ད་ལྟ་ང་ཚོ་གི་ལ་དྭགས་ཀྱི་རྒྱལ་ས་དེའི་སྐབས་སུ་གཏིང་མོ་སྒང་རེད། གཏིང་མོ་སྒང་ནང་ལ་ཨེ་ནི་ཆིངས་ཡིག་ཅིག་ཊི་རི་ཊི་ཟེར་ནས་ཆིངས་ཡིག་ཅིག་བཀོད་ཡོད། ད་དེ་ཆིངས་ཡིག་འདི་དེང་སང་ཡང་རྒྱ་གར་གྱིས་བེད་སྤྱོད་བཏང་གི་ཡོད་རེད། འདི་ང་ཚོ་གི་ཏེས་མངའ་རིས་པ་ཚང་མས་མཁྱེན་དགོས་ས་ཅིག་རེད། ད་དེ་ཆིངས་ཡིག་འདི་ནང་ལ་ག་རེ་ཡོད་རེད་ཟེར་ན་ཆིངས་ཡིག་འདི་ནང་ལ་ད་པོ་ཡིན་ཊི་དང་པོ་གཉིས་པ་གསུམ་པ་ཁ་ཤས་ཅིག་ཡོད་རེད། ད་དེ་ནང་ལས་ལ་དྭགས་ཀྱི་པ་ཤི་མི་ན་ལེ་ན་གི་ད་དེ་ཚོང་གི་ཐོབ་ཐང་དེ་ཀ་ཤི་མིར་གྱིས་འཕྲོག་དགོས་ཟེར་ཡ་དང་ཨེ་ནི་ལ་དྭགས་ལ་ད་བསྐལ་པ་མ་སྟོངས་བར་དུ་མཚོ་མོ་མ་ཕམ་མ་སྐམ་བར་དུ་ཕོ་རོག་དཀར་པོ་མ་འགྲོ་བར་དུ་ཨེ་ནི་དགེ་ལུགས་ཀྱི་བསྟན་པ་གནས་དགོས་རེད་ལབ་ཡ་དང་ཨེ་ནི་ཁྲིག་རྩེ་དགོན་པ་གི་བླ་ཚབ་དེ་བཀྲ་ཤིས་ལྷུན་པོ་ནས་བཏང་དགོས་ཟེར་ད་དེ་འདྲ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་རེད་ད། ད་དེའི་ནང་ནས་དེ་རིང་ད་འདི་ལ་འབྲེལ་བ་ཡོད་པ་ཅིག་ངས་བཤད་དགོས་དེ་བསམ་སོང་། ད་དེ་རིང་ཡིན་ན་ང་ཚོ་འཕགས་བོད་ས་མཚམས་ཟེར་གྱི་ད་དེ་སྐབས་སུ་ལ་དྭགས་དང་ཨེ་ནི་བོད་ཀྱི་ས་མཚམས་འདི་ད་ལྟ་ང་ཚོ་གི་བདེ་མཆོག་ཟེར་གྱི་བདེ་མཆོག་ལྷ་རི་དཀར་པོ་གི་ཆུ་ཀླུང་འདི་བཞག་ཡོད་རེད། ད་ཆུ་ཀླུང་གི་ཕར་ཕྱོགས་འདི་བོད། ཆུ་ཀླུང་གི་ཚུར་ཕྱོགས་འདི་ལ་དྭགས་ཟེར་ནས་དེའི་སྐབས་སུ་འཁོད་པའི་ཆིངས་ཡིག་འདི་ནང་ལ་ཡོད་རེད། ད་དེ་རིང་ཡང་ཨེ་ནི་རྒྱ་གར་དང་ད་རྒྱ་ནག་གི་དམག་མི་གི་ས་མཚམས་སྐབས་སུ་སྐད་ཆ་བཤད་དུས་ཙམ་པ་ལ་འོ་དེ་ཆིངས་ཡིག་འདི་ང་ཚོ་རྒྱ་གར་གྱི་གཞིར་བཞག་ཅིག་ཡོད་རེད། ད་ས་མཚམས་འདི་འདི་ལ་ཚད་རྒྱབ་ཡོད་རེད། ད་ཁྱོད་ཚོ་ནང་ལོགས་ཞེ་དྲག་འཛུལ་ཡ་ཡོད་མ་རེད། གང་ཡིན་ཟེར་ན་དེའི་སྐབས་སུ་ཆིངས་ཡིག་འདི་ནང་ལ་བཀོད་ཡོད་རེད་ཟེར་དུས་ཙམ་པ་ལ་འདི་གི་ཅིག་འབྲེལ་བ་ཡོད་རེད། ད་འདི་ཨེ་ནི་འདིའི་སྐབས་སུ་ཆིངས་ཡིག་འདི་རང་ད་འདི་རང་ནང་ལ་བཀོད་པའི་ཨེ་ནི་གཞན་ལ། ད་ལྟ་ང་ཚོ་གི་ཆིངས་ཡིག་འདི་ནང་ལ་འདི་བཀོད་ཡོད་རེད། དེ་ནས་ལྷ་སའི་སྨོན་ལམ་ཆེན་མོ་ཟེར་ན་ད་བོད་ལ་ལ་དྭགས་ནས་ལོ་ཕྱག་ཟེར་ནས་འདི་ནས་ཕར་མང་པོ་ཅིག་བཏང་བ་རེད། ད་སྣམ་བུ་ཟེར་ཡ་དང་དེ་ནས་ད་འབྲུ་དང་དེ་ནས་རྩམ་པ་དང་མར་དང་ཕྱུ་ར་དང་མང་པོ་ཅིག་འདི་ནས་བོད་ལ་བཏང་བ་རེད། ད་འདི་ཁོ་གྲངས་ཀ་མང་པོ་རེད། ད་རྟ་500་བཏང་དགོས་རེད། གཅིག་མཛོ་20་བཏང་དགོས་རེད། གཅིག་ཟེར་མང་པོ་ཅིག་ཡོད་རེད། ད་ཨེ་ནི་ར་འདི་ག་ཚོད་དགོས་རེད། ལུག་འདི་ག་ཚོད་དགོས་རེད་ཚང་མ་དེ་ཨེ་ནི་ལོ་ཕྱག་འདི་ནས་ཕར་ཁྲིད་ཨེ་ནི་ཕར་ཕྱོགས་ནས་བོད་ནས་ལ་དྭགས་ལ། ཨ་ནི་ཇ་གཏང་རྒྱུ་རེད། ང་ཚོ་གི་ཇ་འཐུང་ཡ་ཇ་བཟོ་ཡ་གི་ཇ་གཏང་རྒྱུ་རེད། ཨ་ནི་ཇ་འཁྱོང་མཁན་འདི་ཚོ་ལ་ཇ་པ་ཟེར་ག་ཨ་ནི་ཇ་པ་འདི་ཚོ་ལ་ཡང་ཁོ་རང་ཚོ་གི་དམིགས་བསལ་གྱི་གཞས་འཁྲབ་ཡ་ཅིག་ཡོད་རེད། འདི་རིང་ཡང་ང་ཚོ་གི་འདི་རྒྱ་མི་རིགས་འདི་ཚོ་ལ་རྒྱ་པ་རྒྱ་ཡུལ་གྱི་མི་ཚོ་གི་ཇ་པའི་རྩེས་ཟེར་ནས་ཡང་གཞས་ཅིག་འཁྲབ་ཡ་ཡོད་རེད། འདི་རྟ་གི་ལིང་ཤང་འདི་འདི་ལ་བལྟས་པ་ལ་དཀར་ཨེ་ནི་ཇ་བཟོ་ཡ་གི་སྡོང་པོ་འདི་ཁྱེར་ཨེ་ནི་ཅིག་གཞས་འཁྲབ་ཞུ་ཡོད་རེད། འདི་འོ་འདི་ཇ་བེ་སེ་ཟེར་ནས་འདི་སྐབས་སུ་བཏང་ཡ་བཏང་ཡོད་རེད། ད་འདི་ནང་ལ་དམིགས་བསལ་གྱི་བཤད་དགོས་པའི་ཅིག་འདི་ཡོད་རེད། ད་འདི་ནས་ད་ལྷ་ཕྱག་འགྲོ་བའི་འགྲོ་མཁན་དང་གཅིག་དེ་ནས་འདི་ནས་མཚོ་མོ་མ་ཕམ་ལ་གངས་རིན་པོ་ཆེ་ལ་མཇལ་ཁ་ཞུ་བར་འགྲོ་དུས་ཙམ་པ་ལ། ད་ལྟ་ས་མཚམས་འདི་བདེ་མཆོག་གི་ཆུ་ཀླུང་ལ་ཡིན་ཟེར་ཡ་དང་། ཡང་དེ་མ་ཡིན་པ། མཚོ་མོ་མ་ཕམ་གྱི་འགྲམ་འདི་ལ་གྲོང་གསེབ་ཅིག་ཡོད་ས་རེད། འདི་གི་གྲོང་གསེབ་འདི་གི་མིང་ལ་མན་སར་ཟེར་གི་འདུག་ད་མན་སར་འདི་ཡང་ལ་དྭགས་ཀྱི་ཡིན་ཟེར་ནས་འདི་ནང་ལ་བྲིས་བཞག་ཡོད་རེད། ས་མཚམས་འདི་བདེ་མཆོག་ལ་ཡིན་པ་ཅན་མན་སར་འདི་ལ་དྭགས་ཀྱི་ཡིན་ཟེར། གང་ཡིན་ཟེར་ན། ད་ང་ཚོ་གི་རྒྱལ་པོ་གི་ད་ཡུལ་ཚང་མ་ནས་ད་ཁྲལ་བསྡུ་དགོས་རེད་བ། ད་འབྲུ་བསྡུ་ན་ད་ག་རེ་མཛོ་ག་རེ་བསྡུ་ན། ད་འདི་མན་སར་ནས་ཁྲལ་སྤྲད་མི་དགོས་ཟེར། ཨེ་ནི་འདི་ནས་མཆོད་མཇལ་ཞུ་ག་འགྲོ་མཁན་ཚང་མ་ལ་ད་བསྡད་ས་དང་ཁ་ལག་དང་འདི་ཚང་མ་ཁྱེད་ཚོ་གིས་སྤྲད་དགོས་རེད་ཟེར། ཁོང་ཚོ་ལ་ཁྲལ་སྤྲད་དགོས་མ་རེད། ད་འདི་1962་བར་དུ་འདི་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ད་འདི་རིམ་པ་འདི་འགྲོ་འགྲོ་བསྡད་རེད། 1961་ལོ་ལ་ད་རྒྱ་གར་གྱི་མི་རྩིས་ལེན་དུས་ཙམ་པ་ད་ང་ཚོ་རྒྱ་གར་གྱི་འོག་ལ་ཆགས་ཚར་བའི་རྗེས་ལ་རྒྱ་གར་གྱི་མི་རྩིས་འདི་ལོ་10་10་ནས་ལེན་གྱི་འདུག་ཨ། 1961་གི་ལོ་ལ། ཨེ་ནི་རྒྱ་གར་གྱི་མི་རྩིས་ལེན་དུས་ཙམ་པ་ལ་འདི་རྒྱ་གར་གྱི་གོ་མེན་ཊ་གི་རི་ཀོཌ་ནང་ལ་ཚུད་བཞག་ཡོད་རེད། འདི་ནང་ལ་ང་ཚོ་རྒྱ་གར་གྱི་ཁང་པ་དེ་ག་ཚོད་ཡོད། མི་དེ་ག་ཚོད་ཡོད། བུ་དེ་ག་ཚོད་ཡོད། བུ་མོ་དེ་ག་ཚོད་ཡོད། རྒན་གོག་དེ་ག་ཚོད་ཡོད། ཕྲུ་གུ་ཆུང་ཆུང་ཚང་མ་ཚུད་བཞག་ཡོད་རེད། ད་ང་ཚོ་གི་ཡང་སེམས་པ་སྐྱོ་ས་ཅིག་ལ། རྒྱ་ནག་དང་རྒྱ་གར་གྱི་དམག་འཐབ་ནས་ཨེ་ནི་ང་ཚོའི་ཨག་སའི་ཅིན་ 38,000 square kilometer རྒྱ་ནག་གིས་འཕྲོག་རེད་བ། འདིའི་གི་ཤུལ་ལ་ད་རྒྱ་ནག་དང་རྒྱ་གར་ཧིན་དི་ཅི་ནི་བའི་བའི་ཟེར་ནས་ནེ་རུ་གི་ཕར་རྒྱ་གར་རྒྱ་ནག་ལ་སྤྲད་བཞག་ད་འདི་མན་སར་འདི། ད་འདི་ང་ཚོ་ནས་སྤྲད་ནས་ཤོར་ཀྱོག་རེད། ད་དཔེར་ན་59་ལོ་ལ་བོད་འཕྲོག་ནས་ཤོར་ཀྱོག་རེད་བ། ཨག་སའི་ཅིན་འདི་འཕྲོག་ནས་ཤོར་ཀྱོག་རེད་བ། ད་འདི་མན་སར་འདི་སྤྲད་ནས་ཤོར་ཀྱོག་ཅིག་ང་ཚོ་གི་ལག་ནས། ད་མན་སར་མ་ཡིན་པ་ད་ལྟ་ངས་དགེ་བཤེས་ལྷག་པ་ལགས་ལ་ཅིག་ཏིས་སྐད་ཆ་བཤད། འོ་དེ་མཚོ་མོ་མ་ཕམ་གྱི་འགྲམ་དེ་ལ་ང་ཚོ་གི་མན་སར་འདྲ་བོ་ཅིག་འབྲུག་གི་ཅིག་ཡོད་ས་རེད། ད་མིང་འདི་ནི་དྲན་གྱི་མི་འདུག་ད་ཡང་འབྲུག་གི་ཡང་གཅིག་པ་ཡིན་ས་རེད། ཕར་གནས་མཇལ་ཞུ་བ་ནང་འདི་ཚང་མ། དེ་ནས་ནེ་རུ་གི་འབྲུག་ལ་སྐད་ཆ་བཤད། འབྲུག་གི་དེ་ཡང་རྒྱ་ནག་ལ་སྤྲད་བཞག་རེད་ད། ད་བྱས་ཙང་འདི་ང་ཚོ་གི་ཏིས་ནེ་རུ་སྐྱོ་པོ་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་ད་འདི་ལོ་རྒྱུས་ཚང་མ་ཐོག་ནས་ང་ཚོ་གི་འབྲེལ་བ་འདི་དཔེ་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཡོད་ས་ཅིག་རེད། དེ་ནས། ད་འདི་གི་ཐོག་ནས་ད་ནང་ང་ཚོ་གི་སྟོད་མངའ་རིས་སྐོར་གསུམ་ཟེར་ཡ་གི་ད་འབྲེལ་བ་འདི་ཚོ་ད་ཆོས་ཀྱི་ཐོག་ནས་རིག་གཞུང་གི་ཐོག་ནས་སྐད་ཡིག་གི་ཐོག་ནས་ས་ཆ་གི་ཐོག་ནས་མང་པོ་ཞིག་ཤེས་ཀྱི་འདུག་ད་དེ་རིང་འདི་ལ་ང་ཚོ་གི་ད་སྟོད་ད་མངའ་རིས་སྤྱི་མཐུན་ཚོགས་པ་ད་འདི་དེང་སང་གི་ད་བོད་ཀྱི་གནས་སྐབས་དང་ཨེ་ནི་ཆབ་སྲིད་ཀྱི་གནས་སྐབས་མང་པོ་ཅིག་ལ་ལྟ་ནས་འདི་བཟོ་རྒྱུ་ཅིག་རེད་བ། དེ་མ་གཏོགས་ནི་སྟོད་མངའ་རིས་སྐོར་གསུམ་ནང་ལ་ལ་དྭགས་ཡང་ཡོད་རེད། ད་འདིའི་ནང་ལ་ལ་དྭགས་མེད་པ་དེ་ངས་རྩེད་མོ་གི་ཐོག་ནས་ཞུས་པ་ཡིན་ན། ད་འདིའི་ཚོགས་པ་གི་ནང་ནས་ང་ཚོ་ལ་དྭགས་འདི་མ་ཕི་ལ་ཤོར་ཀྱོག་དེ་རེད་ད། ཤོར་ཡ་དེ་ལ་སྣ་གསུམ་འདུག་ཨ། འཕྲོག་ནས་ཤོར་ཀྱོག་ཅིག་སྤྲད་ནས་ཤོར་ཀྱོག་ཅིག་ད་འདི་མངའ་རིས་སྐོར་གསུམ་གྱི་ཚོགས་པ་ཚོ་འདི་སྤྱི་མཐུན་ཚོགས་པ་ནང་ལ་ང་ཚོ་ཕི་ལ་ཤོར་ཀྱོག་དེ་རེད་ད། ཞོགས་ཀས་ཨ་ཅར་ཡེ་ཤེས་ཕུན་ཚོགས་ཀྱིས་ང་ཕོན་ཅིག་ལས་སི་ང་ཚོ་སྐད་ཆ་བཤད། ངས་ལ་ད་རྩེད་མོ་ཞུས་ད། ཨེ་ནི་ད་མངའ་རིས་འདི་ཚོ་དེ་སི་ཡང་གྲུང་པོ་ཡོད་ས་ད་བྱང་པོ་ཡོད་ས་རེད། ག་རེ་ཡིན་ཟེར་ན། ཚོགས་པ་ཡིན་མིན་འདི་ཚོ་ང་ཚོ་མང་ཡུལ་མངའ་རིས་སྐོར་གསུམ་ནང་ལ་མང་ཡུལ་འདི་མ་ཕི་བཞག་འདུག་ཡ། ཡིན་ན་ཡང་ང་ཚོ་གི་ཁམ་བུ་འདི་མངའ་རིས་ཁམ་བུ་ཟེར་ནས་ད་དུང་ཉར་བཞག་འདུག་ད་ལ། གུ་གེ་དང་སྤུ་རང་ལ་ཁམ་བུ་ཡོད་མ་རེད། ཡིན་ན་ལ་དྭགས་ལ་ཁམ་བུ་ཡོད། ད་ལ་དྭགས་ཀྱི་ཁམ་བུ་འདི་ལ་མངའ་རིས་ཁམ་བུ་ཟེར་ནས་མིང་ཕར་ཟིན་གྱི་བཞག་འདུག་ཡིན་ན་ཡང་མང་ཡུལ་འདི་མ་ཕི་བཞག་འདུག་ད་འདི་དེ་རྩེད་མོ་རེད། ཡིན་ན་ད་ང་ཚོ་འབྲེལ་བ་ཡོད་པའི་ལོ་རྒྱུས་རེད། འདི་གཅིག་ཞུ་དགོས་བསམ་སོང་། ཨེ་ནི་ད་དེ་རིང་འདི་ལ་ད་སྐབས་སུ་བབ་པ་ང་ཚོ་གི་ད་ལྟ་ལ་དྭགས་ནང་ལ་ཡིན་ན་ཡང་ད་བོད་མི་གཞིས་ཆགས་ག་ཚོད་ཡོད་པའི་ནང་ནས་མང་ཆེ་བ་འདི་ཕལ་ཆེར་མངའ་རིས་ཡིན་ས་རེད་པས། མངའ་རིས་ཡིན་ས་རེད། ད་འདི་མངའ་རིས་ནང་ནས་ཡང་ད་གཅིག་59་ལོ་ལ་བོད་ཤོར་བའི་རྗེས་ལ་ཕེབས་མཁན་མང་པོ་ཡོད་རེད། ཨེ་ནི་བོད་མ་ཤོར་སྔོན་ལ་ཡང་ར་རྫི་ལུག་རྫི་བྱས་ནས་ཕེབས་ནས་ཡང་འདི་ལ་གཞིས་ཆགས་མཁན་དེ་འདྲ་ཡང་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ས་རེད། བྱས་ཙང་ད་གང་ལྟར་ང་ཚོ་གི་འབྲེལ་བ་དེ་ས་མཚམས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ག་རེ་གི་ཐོག་ནས་བཤད་ན་འབྲེལ་བ་ཤུགས་ཆེན་པོ་རེད། མི་རིགས་གཅིག་པ་རེད། སྐད་ཡིག་གཅིག་པ་རེད། ཆོས་རིགས་གཅིག་པ་རེད། རིག་གཞུང་གཅིག་པ་རེད། ཡིན་ནའང་ད་ཁ་ཁ་གི་ད་དེང་སང་གི་ཆབ་སྲིད་ཀྱི་གནས་སྟངས་ཀྱི་ད་ང་ཚོ་རྒྱ་གར་རེད་ཟེར་གྱི་རེད། དེ་འདྲ་ཞིག་རེད་ད། ད་རྒྱ་གར་ནང་ལ་ང་ཚོ་ལ་དྭགས་ནང་ལ་དམིགས་བསལ་གཞིས་ཆགས་པའི་བོད་མི་ཚོ་ལ་ད་ང་རང་ཚོ་གི་དེང་སང་ཡིན་ན་ལ་དྭགས་མི་གཅིག་པ་བརྩི་གི་རེད། ད་གཞུང་གི་ཐོབ་ཐང་དང་ད་རོགས་པ་བཟོ་ཡ་ལམ་ཁ་བཟོ་ཡ་ཆུ་དང་ག་རེ་ཐོབ་ཡིན་ན་ཡང་ང་ཚོ་རྣམ་ཐར་ལ་སྦ་ཁུག་རིལ་རིལ་སྤྲད་དགོས་ལ་གཞུང་གི་སྤྲད་གི་རེད་དེ། ཐོབ་བཅུག་ཡ་དེ་ཕར་སྤྲད་ཐུབ་པ་བྱེད་ཡ་དེ་ནི་ང་ཚོ་གི་ལས་འགན་རེད། འདི་ང་ཚོ་གི་ད་གང་ཐུབ་ཐུབ་ཅིག་ད་དུང་ང་ཚོ་གི་ཡང་ང་ཚོ་དམིགས་བསལ་གྱི་སྐུ་དྲིན་ཆེན་པོ་རེད་ཟེར་དེ་འདྲ་སྐད་འབོད་ཞིག་མ་རེད་ད། ད་སང་ཉི་མ་ནི་རྒྱལ་ཁབ་ལོ་རྒྱུས་ཀྱི་ཐོག་ནས་བཤད་པ་ན་ལོ་ཙཱ་བ་རིན་ཆེན་བཟང་པོ་ང་ཚོ་ལ་ག་འདྲ་གི་བཀའ་དྲིན་ཆེན་པོ་རེད། དེང་སང་ཡིན་ན་ཡང་ད་རྒྱལ་བ་སྐུ་ཕྲེང་14་པ་ཆེན་པོ་དབུས་པའི་ཨེ་ནི་དམིགས་བསལ་གྱི་ཆོས་བརྒྱུད་རིས་སུ་མ་ཆད་པའི་བླ་ཆེན་ཁག་དང་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་དང་ཚང་མ་ང་ཚོ་ལ་དཔེ་བཀའ་དྲིན་ཆེན་པོ་རེད་བ། ད་དེའི་བཀའ་དྲིན་དེ་ཕར་འཇལ་མ་ཐུབ་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཏིས་ག་རེ་ཟེར་བ་ད་དམྱལ་བ་མི་འགྲོ་ཡ་གི་ལས་ཀ་ཅིག་ང་ཚོ་གི་ལས་དགོས་པ་ད་དེ་འདྲའི་ཅིག་གི་ང་ཚོ་གི་འདི་རེད། ཨེ་ནི་ད་དེ་རིང་འདི་ལ་ཨེ་ནི་ད་ང་སྐད་བཏང་ནས་ཅིག་ད་བཀའ་གནང་ཡ་དེ་ལ་དམིགས་བསལ་གྱི་ཨེ་ནི་དེ་འགོ་ཁྲིད་གནང་མཁན་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཨེ་ནི་མཉམ་དུ་ཨེ་ནི་ད་ལྟ་འདི་ལ་ད་གཟེངས་རྟགས་ཟེར་ན་མི་འདུག་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ད་བོད་པ་ཡར་རྒྱས་བཏང་ཡ་གི་ཆེད་དུ་ཁྱེད་རྣམ་པས་གསོལ་རས་འདྲ་གནང་ནས་དེ་འདྲའི་གནང་ཡ་དེ་ལ་དམིགས་བསལ་གྱི་བཀའ་དྲིན་ཆེ་དང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཡ་ཡིན། ད་འདི་ལ་སྤྱི་བཏང་བྱས་ན་གསོལ་རས་གནང་ཡ་དང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་དེ་འདྲའི་ཁྱད་དུ་ཅིག་ཞུ་དགོས་པ་རེད་ང་ཚོ་ལ། གང་ཡིན་ཟེར་ན་ང་རང་ཚོ་ཡང་ནམ་རྒྱུན་ནས་ང་ཚོ་ཡི་ཤེས་ཀྱི་ཡོད། ང་ཚོ་ཚང་མ་བླ་མ་གཅིག་གི་སློབ་མ་དཀྱིལ་འཁོར་གཅིག་གི་ལྷ་ཚོགས་ཞེས་པ་ནང་བཞིན་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ང་ཚོ་ལ་དཔེ་བཀའ་དྲིན་ཆེན་པོ་རེད། བོད་ཀྱི་རིག་གཞུང་ང་ཚོ་ལ་དཔེ་བཀའ་དྲིན་ཆེན་པོ་རེད། བོད་ཀྱི་མི་རིགས་ང་ཚོ་ལ་བཀའ་དྲིན་ཆེན་པོ་རེད། བྱས་ཙང་ང་ཚོ་ཡི་ཕ་ཅིག་ཞབས་ད་དེ་འདྲའི་ལས་ཀ་བཟོ་དགོས་ཡ་དེ་ལས་ཀ་བྱེད་དགོས་ཡ་དེ་ང་རང་ཚོ་གི་ལས་འགན་རེད་མ་གཏོགས་འདི་ལ་ང་ཚོ་ལ་གཅིག་མི་གཅིག་གི་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཟེར་གྱི་མི་འདུག་ད་ཁོ་གཉིས་ཅིག་ཤེས་མེད་པ་ཟེར་ན་ང་ཚོ་གི་རེ་བ་ཁོ་རང་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད། ང་རང་ཚོ་གི་ལས་འགན་རེད། ཆོས་ཀྱི་ལས་འགན་རེད། རིག་གཞུང་གི་ལས་འགན་རེད། ང་ཚོ་གི་བཤད་ན་ moral responsibility ཟེར་གྱི་ཡོད། ད་དེ་ང་ཚོ་གི་དང་བླངས་ཀྱི་ལས་འགན་ཅིག་རེད་མ་གཏོགས་སུ་གཅིག་གིས་འདི་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་དགོས་ཡ་དེ་འདྲ་གལ་ཡོད་མ་རེད། ད་ཞུ་ཡ་དེ་ཁྱེད་རྣམ་པ་ལ་ང་ཚོ་གི་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཨེ་ནས་ད་ཐ་མ་འདི་ལ་ངས་གཅིག་སྐྱོར་དེ་བསམ། འདི་ལ་ཡང་ཚིག་སྙན་པོ་ཅིག་དེ། དར་ཆེན་སྐུ་བཞེངས་ཟེར་བའི་ཚིག་ཅིག་འདུག་ཚིག་དེ་དཔེ་སྣང་བ་འཁྲུག་པོ་འདུག་ང་རང་འདྲ་བོ་ཅིག་ལ་མཚོན་ན་དཔེ་སྣང་བ་འཁྲུག་པོ་འདུག་དར་ཆེན་སྐུ་བཞེངས་ཟེར་གྱི་འདུག་ང་ཚོ་གི་ལོ་རྒྱུས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཡང་དེང་སང་གི་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་དེ་ནི་ཆབ་སྲིད་ཀྱི་གནས་སྟངས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཡང་འདི་ང་ཚོ་གི་ལག་ལེན་བྱེད་དགོས་པ་ཅིག་འདུག་ཨ། ད་དེང་སང་ཁྱེད་རྣམ་པས་དར་ཆེན་སྐུ་བཞེངས་ག་བ་ག་བ་གནང་གི་ཡོད་མེད་ཞེ་དྲག་མི་ཤེས་ཏེ། ཡིན་ན་ཡང་ད་ད་ལྟ་ཀེ་ལཱཤ་མན་སོ་རོ་ཝར་དང་ཡང་ན་ཀེ་ལཱཤ་པར་བཏ་དང་ཡང་མཚོ་མོ་མ་ཕམ་གངས་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ཚོ་ལ་ད་ལ་དྭགས་འདྲ་བོ་ཅིག་ན་ཕར་ང་ཚོ་འདི་ནས་འགྲོ་ས་ཡོད་མ་རེད་པ། བྱས་ཙང་ང་ཚོ་གི་ནམ་རྒྱུན་ནས་རྒྱ་གར་གཞུང་ལ་སྐད་ཆ་བཤད་དུས་ཙམ་པ་ཤུགས་རྒྱབ་བསྡད་ཀྱི་ཡོད། ཨེ་ནས་ད་འདི་ནས་གངས་རིན་པོ་ཆེ་དང་མཚོ་མོ་མ་ཕམ་ལ་ལ་དྭགས་ནས་འགྲོ་སའི་ལམ་འདི་ད་ལྟ་བདེ་མཆོག་བླ་རི་དཀར་པོ་བརྒྱུད་ནས་ཉི་མ་ནས་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད། ད་ལྟ་ས་མཚམས་ཆགས་དུས་ཙམ་པ་ལ་དམག་མི་ཡི་རྐྱེན་པས་ང་ཚོ་འགྲོ་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད། ཡིན་ན་ཡང་ད་ང་ཚོ་གི་འདི་རྒྱ་གར་དང་རྒྱ་ནག་གཉིས་སྐད་ཆ་བཤད་ནས་འདི་ནས་ལམ་ཁ་ཕྱེ་དགོས་འདུག་ཟེར་མཁན་གྱི་སྐད་ཆ་ཅིག་ང་ཚོས་བཤད་ཀྱི་ཡོད། དེ་མ་ཡིན་པ་ཨ་ནི་ད་ལྟ་བདེ་མཆོག་བླ་རི་དཀར་པོ་གི་སྒོ་དེ་ལ་འདི་འདྲ་བོ་གི་ད་དཔེར་ན་ལ་དྭགས་ནང་ལ་ཡོད་པའི་མངའ་རིས་ཚོགས་པ་གི་འགན་ལེན་བྱས་ནས་ལ་དྭགས་མི་དང་ཚང་མ་མཉམ་དུ་བྱས་ནས་འདི་ལ་ཡང་དར་ཆེན་སྐུ་བཞེངས་ཀྱི་ཅིག་སྒྲིག་རིམ་ཅིག་བཟོ་ཐུབ་ན་ཡག་པོ་འདུག་བསམ། འདི་ཅིག་གང་ཟེར་ན་གཅིག་པ་འགྲོ་སའི་ལམ་ཁ་རེད། གཉིས་པ་ང་ཚོ་ལ་ལོ་རྒྱུས་ཡོད་རེད། གསུམ་པ་ང་རང་ཚོ་ལ་དྭགས་པ་ཚོ་ཡང་འདོད་པ་རེད། ང་ཚོ་མཚོ་མོ་མ་ཕམ་ལ་གངས་རིན་པོ་ཆེ་མཇལ་ཁ་ཞུ་བ་འདི་ནས་འགྲོ་ཐུབ་ན་བསམ། ང་ཚོ་ལ་དྭགས་ཀྱི་དཔེ་ད་ political demand དཔེ་རྙིང་པ་རེད་དེ། ད་འདི་ཚང་མ་བཟོ་ནའི་གི་ཆེད་དུ་ཤུགས་རྒྱག་ཡ་གི་ཐབས་ལམ་ཅིག་འདི་འདུག་བསམ་གྱི་འདུག་ད་ད་ལྟ་བདེ་མཆོག་པ་དང་ང་ཚོ་གི་ཊུ་རི་སི་ཊི་བཏང་གི་ཡོད་རེད། ཉི་མ་ཡིན་ན་ Inner Line Permit ཟེར་ནས་དགག་བྱ་བཏང་ཡོད་རེད་བ། ད་ཁ་སང་ཧ་ལམ་ཟླ་བ་2་ཅིག་ཕྱིན་རེད། ང་ཚོ་གི་ཊུ་རི་སི་ཊི་བདེ་མཆོག་བར་དུ་འགྲོ་ཆོག་གི་ཡོད་རེད། འགྲོ་ཆོག་པ་བྱས་རེད་ད་ལྟ་མོ་དི་གཞུང་གིས། བྱས་ཙང་ང་ཚོ་གི་ད་མངའ་རིས་ཚོགས་པ་གི་དབུ་ཁྲིད་ནས་ནི་ལ་དྭགས་ཀྱི་ས་གནས་སྤྱི་འཐུས་དང་ཚང་མ་བྱས་ནས་ཕ་གི་ལ་ང་ཚོ་གི་གསེར་ཐང་ཅིག་ལོ་གཞུང་འདི་བྱས་ནས་དར་ཆེན་སྐུ་བཞེངས་ཅིག་བདེ་མཆོག་བླ་རི་དཀར་པོ་ལ་བཟོ་ཐུབ་ན་ཡག་པོ་མིན་པས། བསམ་འཆར་ཡིན་ད་ང་རང་གི། ཨེ་ནས་འདི་འདྲ་བོ་ཁ་སང་འདི་ང་རྒྱ་གར་པར་ལི་མེན་ཊ་ལ་ཡོད་དུས་ཙམ་ངའི་གྲོགས་པོ་ཅིག་ཡོད་རེད། ད་ལྟ་འདི་ཨུ་ཏར་ཁན་གི་རེད། དར་ཅུ་ལ་དེ་བ་གི་ MP དང་ཨ་ནི་ངའི་རོགས་པ་ཁ་ཤས་ཡོད་རེད། འདི་ནང་ལ་གྲོང་གསེབ་ཅིག་ཡོད་རེད། ཁྱིམ་གླིང་ཟེར་གྱི་འདུག་ཁོང་ཚོའི་དེང་སང་གི་མིང་དེ་དངོས་གནས་བྱས་ན་ཁམས་གླིང་རེད་འདུག་ད་ཁམས་པ་བསྡད་ས་གི་གླིང་ཚོང་རྒྱག་ས་གི་དེ་ས་གནས་ཤིག་རེད་ཤག་ད་ལྟ་འདི་ལ་ཁོང་ཚོ་གི་ས་མཚམས་ནང་མི་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་ས་མ་རེད། ཚང་མ་ཌེ་ར་ཌུན་ནང་སླེབས་ཡོད་ས་རེད། ཡིན་ནའང་ད་ད་ལྟ་མོ་དི་གཞུང་གི་ Vibrant Village Program ཟེར་ནས་ཡང་ས་མཚམས་ཁོ་རང་ལ་མི་བསྡད་དགོས། འདི་ལ་ང་ཚོ་གི་རོགས་པ་ག་རེ་དགོས་ན་སྤྲད་དགོས་ཟེར་འཆར་གཞི་ཅིག་ཡོད་རེད། འོ་དེ་ཁྱིམ་གླིང་འདི་གི་རྒྱབ་ལོགས་འདི་ལ་ཡང་ཆོ་ཊ་ཀེ་ལཱཤ་ཟེར་ནས་གངས་རིན་པོ་ཆེ་དང་གཅིག་པ་གཅིག་རྐྱང་ཞིག་འདུག་རྣམ་པ་དང་པ་དང་ད་ལྟ་འདི་ལ་ཁྱེད་རང་འདི་ལ་ལོ་གོ་བཞག་དགོས། འོ་འདི་རི་འདི་གཅིག་པ་གཅིག་རྐྱང་ཟེར། འོ་འདི་ཡང་ཁྱིམ་གླིང་སྡེ་བ་གཅིག་ལ་ཡང་ཕ་ལ་དམིགས་ནས་ཡང་དར་ཆེན་དེ་འཛུགས་ཅིག་ང་ཚོ་གི་དར་ཆེན་སྐུ་བཞེངས་ཅིག་གནང་ཐུབ་ན་ཡག་པོ་འདུག་བསམ། བསམ་འཆར་ཡིན་ད། ད་འདི་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་བཟོ་དགོས་རེད་ཟེར་གྱི་ཡོད་མ་རེད་དེ། ཡིན་ན་ཡང་བསམ་འཆར་དེ་འདྲས་ཅིག་ང་ཞུ་འདོད་བྱུང་། ཡིན་ན་ལ་དྭགས་འདི་ང་ཚོ་ཚང་མ་མཉམ་དུ་བཟོ་ཐུབ་ན་ཡག་པོ་འདུག་བསམ་གྱི་འདུག་ད་འདི་བཟོ་ཡ་གི་གཅིག་ད་དེང་སང་གི་ག་རེ་ཆབ་སྲིད་ཀྱི་གནས་སྟངས་ལ་ཅིག་ཤུགས་རྒྱབ་པའི་ཅིག་ད་ཡོང་གི་རེད་དེ། མཉམ་དུ་ང་ཚོ་གི་མ་འོངས་པའི་སོན་རྩ་མི་རྒྱུད་འདི་ཚོ་ལ་ young generation འདི་ཚོ་ལ་ད་ལྟ་ངས་བཤད་པ་དང་ཨ་ནི་སྤྱི་བཏང་ནས་ལོ་རྒྱུས་མང་པོ་ཅིག་ཡོད་པ་འདི་ཚང་མ་ང་ཚོ་གི་ད་བོད་པ་ཡིན་ན་འདྲ་ལ་དྭགས་ཡིན་ན་འདྲ་གཞོན་སྐྱེས་འདི་ཚོ་ལ་འདི་ཚང་མ་ཤེས་དགོས་ཡ་དེ་རྒྱ་ཆེན་པོ་འདུག་གང་ཟེར་ན་ངའི་མི་རྒྱུད་དེ་ག་རེ་ཡིན། ངའི་ལོ་རྒྱུས་ག་རེ་ཡིན། ངས་མ་ཤེས་ན་ཨ་ནི་སུས་ཤེས་དགོས་རེད་ཟེར་གྱི་ཡོད་པ། བྱས་ཙང་འདི་འདི་ཟེར་ནས་ཞུ་སྙིང་འདོད་སོང་། ཨ་ནི་ཚང་མ་ལ་དེ་རིང་འདི་ལ་གོ་སྐབས་གནང་ཡ་འདི་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་དང་། ཁྱེད་རྣམ་པ་ལ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཚང་མ་འཇུ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ།